Ŋmɛnɛ, makpa fai mawie nɔ ko. Mibaagba mɛi pii anaa, shi anɔkwale ni. Anɔkwale shishi ni muji ko kwraa bɛ he. Wɔ historian ko ni baŋma history book, nɛkɛ Gogo's history nɛɛ, atsɛɔ lɛ Adu Boahen. Ewo mɔ ko gbɛi akɛ mɔ ni afɔ lɛ, taflatsɛ, epapa atsɛɔ lɛ Anɔ. Ni nɛɛ tsɛ epapa kɛ Anɔtse, ni awo lɛ gbɛi Anɔtse. Ebɛ gbɛi ji Okɔmfo Nɔtse. Nɔ nɛkɛ Okɔmfo Nɔtse nɛɛ, lɛ ji mɔ ni wɔ fɛɛ wɔle lɛ akɛ Okɔmfo Anɔtse. Wɔ Nuumo Gbɔbu Wulɔmɔ ni ji Lawɛ, enyɛmi haaji fioo, kɛ wɔkɛɛ Akwete kɛ Akwete. Kɛ Osu fɔmɔ bi ji bo, ni ole kusum lɛ, ŋmɛnɛ, Ribi TV kɛ kusum lɛ bɔ oshia, ni obaaka yɛ mli. Tamɔ bɔ ni miwie shishijee lɛ, mɛi ni mɔ wɔ nine mli ni ha ni wɔkɛ kusum nikasemɔ nɛɛ baaha bo ji Miss Ga West 2022. Amɛ amɛmɔ wɔ mli ni wɔkɛ nikasemɔ nɛɛ baaha bo. Dani wɔbaatsa nɔ, jeee mi kome too nyiɛ, mikɛ minyɛmi nuu kome ni nyiɛ. Lɛ hu ebaabi Nuumo lɛ saji fioo ko, no hewɔ ha ni wiemɔ lɛ atsa nɔ. Oyiwaladɔŋŋ kɛ. Bianɛ tɔɔ nɛɛ, bɛ Osu mɛi, wɔna date akɛ 1620, abashɛ shika ŋshɔnaa, aloo Osu maŋ nɛɛ mli ni wɔta nɛɛ. Sane kome ni mabi ji akɛ, ani ni nyɛmiiba akɛ Nɔɔbii lɛ, nyɛkɛ mɛi komɛi kpe yɛ gbɛ nɔ ni nyɛkɛ amɛ ba lo, aloo nyɛ pɛ nyɛbashɛ biɛ? Ni wɔba, wɔkɛ mɔ ko ekpe yɛ gbɛ. Mɔ ni wɔbanina yɛ ŋkwanta naa ji Nuumo Bɔkete Lawɛ, emlɛlɔ gbɔbilɔ. Ni ha lɛ mlɛlɔ. Wɔkɛɛ ala kpele, ala nakai lala. Ni eyɛ mɔ ni ha lɛ mlɛlɔ. Ni nakai mɔ wɔbanina. Ni lɛ ji mɔ ni enyiɛ wɔhiɛ, ejaakɛ lɛ sagbalɔ. Lɛ ji mɔ ni enyiɛ wɔhiɛ, kɛbanina Bɔkete Lawɛ. Ofainɛ kɛ obaanyɛ oha wɔ nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ gbɛi ko, ebaaŋɔɔ wɔnaa. Lɛ ji Nuumo Gbɔbilɔ Kadi. Oh, yoo. Ofainɛ, wɔnu gbɛi ko hu yɛ wolo mli, ni wɔnu yɛ maŋ naa, ni afɔɔ tsɛmɔ akɛ Odɛɛ Kotoko, lɛ hu. Odɛɛ Kotoko lɛ, Akwamunyo ni, lɛ hu gbɔbilɔ ni. Yoo, mɛi lɛ, Kote Amle, kɛ wɔ Nuumo lɛ fɛɛ gbɔbilɔi ni, kɛ Kwao Blɛnya, kɛ Ashɔŋ Jemawɔŋ. Amɛsɛɛsɛɛ bii kwraa ni. Oh, fine. Mɛi wɔ ko mo. Yoo, nɔmɔ. Shikome ko oyiwaladɔŋŋ. Bianɛ tɔɔ nɛɛ, Nɔɔbii, nyɛbashɛ shika ŋshɔnaa Osu. Ni nyɛkɛ wɔ lumɔ kɔnɔ Bɔkete Lawɛ tsuru ebakpe, tamɔ bɔ ni owie lɛ. Ni wɔmiibi sane nɛɛ shi enyɔ, ejaakɛ wɔnuɔ ni akɛɛ akɛ Kpeshibii komɛi bakpe, ni ji Osu mɛi kɛ Kpeshibii komɛi bakpe fite ehe. Ewɔ wɔmiitao ni shikome ko lɛ, okɛ mashikpɔɔ oha wɔ ŋmɛnɛ, mɛi ni nyɛkɛbakpe. Mɛi ni wɔkɛkpe tuuntu ji Nuwa mɛi, ni ji wɔnyɛmimɛi onukpai lɛ, ni amɛhewɔ Nuumo lɛ ni emli fu ni eshi lɛ, ele akɛ enyɛmi nukpa yɛ woo lɛ naa. Ni wɔbɛ sane ni ebanina lɛ, ni lɛ tuuntu, ni lɛ kpɛlɛɛdɛɛ ji mɔ ni sɛɛ ni ediɔ, ni wɔle, wɔbanina. Masumɔ ni otsɔɔ wɔ nɛkɛ nyɛmi nɛɛ mli. Ejaakɛ kɛ akɛɛ nyɛmi ji mɔ ko lɛ, bɛ nyɛmi nɛɛ krokomɛi baagbe, ni bo pɛ ji mɔ ni obaanyɛ otsɔɔ wɔ nɛkɛ nyɛmi nɛɛ mli. Ni ji Nɔɔbii kɛ wɔtsɛ lumɔ Bɔkete Lawɛ. Nɔɔbii lɛ, wɔfee weku ko ni wɔŋwulɔmɔ lɛ, Banakui, Bana diɛŋtsɛ ji wɔ. Ni wɔnyɛmi nukpa lɛ hu, lɛ enɔ solo, ejaakɛ enɔ eyɛ mumɔ mli, ni eyɛ helo mli. Ni lɛ nɔ hu enyɛmi, ni wɔkɔ baanu egbɛi nɛɛ atsɛɔ Lawɛ, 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 wɔ Dangme gbɛi ni, ni ji haaji agbɛi. Ni enyɛmi ŋmɛnɛ, makpa fai mawie nɔ ko, ni mibaagba mɛi pii anaa, shi anɔkwale ni. Anɔkwale shishi ni muji ko kwraa bɛ he. Wɔ historian ko ni baŋma history book, nɛkɛ Goko's history nɛɛ, atsɛɔ lɛ Adu Boahen. Ewo mɔ ko gbɛi akɛ mɔ ni afɔ lɛ, taflatsɛ, epapa atsɛɔ lɛ Anɔ. Ni nɛkɛ etsɛ epapa kɛ Anɔtse, ni awo lɛ gbɛi Anɔtse. Ebɛ gbɛi ji Okɔmfo Nɔtsie. Nɔ nɛkɛ Okɔmfo Nɔtsie nɛɛ, lɛ ji mɔ ni wɔ fɛɛ wɔle lɛ akɛ Okɔmfo Anɔtse. Wɔ Nuumo Gbɔbu Wulɔmɔ ni ji Lawɛ, enyɛmi haaji fioo ɛ, kɛ wɔkɛɛ Akwete kɛ Akwete, enyɛmi Akwete. Nɔ ebɛ mli kɔkɔɔkɔ akɛ shi eyaje kpogbe eko ni afɔ lɛ ni atsɛ etsɛ akɛ shi, nɛɛ Anɔtse, ebɛ mli. Shi gbɛi ji Okɔmfo Ofri Nɔtsie, Okɔmfo Nɔtsie ji gbɛi, taflatsɛ, taflatsɛ. Ni wɔnyɛmi nukpa ni ji Bɔkete Lawɛ Konɔ lɛ, enyɔ ebote yɛ shikpɔŋ ko ni ebalaaje ni eyaje kpo yɛ. Ekolɛ lɛ be ni wɔba lɛ, ekɛɛ ni nɛɛ, taflatsɛ, etsɔ lɛ yɛ tamɔ bɔ ni Mose fee ɛ. Lɛ kɛgba shwla mli eha wɔ. Lɛ nɔ ekɛgba Nile lɛ hu mli eha wɔ, ni wɔna gbɛ wɔjo foi kɛjɛ ni nɛɛ Mizraim kɛba. Nɔ taflatsɛ, taflatsɛ. Ŋmɛnɛ anɔkwale ɛ, miitao ni jeŋ fɛɛ ana lɛ. History ɛ aŋma, ni asaa aŋma. Shi ŋmɛnɛ miitao ni ana akɛ jeee Okɔmfo Anɔtse, shi Okɔmfo Nɔtsie. Yoo, nuumo, kɛ info ni mra ma fure. Nɔtsie nɛɛ ni wɔ pii wɔle lɛ akɛ Okɔmfo Anɔtse nɛɛ, wɔle akɛ ejɛ Voltaren mli, nakai ji nii ni wɔ mɛi pii wɔle. Ofainɛ obaanyɛ obagbala mli fɛɛ wɔ, ni otsɔɔ wɔ emami kɛ epapa, kɛ ofainɛ oha wɔ a little history about nɛkɛ Nɔtsie nɛɛ. Efee mi naakpɛɛ fioo ni akɛ efee mɛi pii hu. Okɔmfo Nɔtsie nɛɛ, kɛ mikɛɛ miitsɔɔ emami kɛ epapa, agbɛnɛ miitsɔɔ Gbɔbu ni ji Bɔkete wɔ Konɔ, wɔlumɔ Konɔ Bɔkete Lawɛ. Emami kɛ epapa ni mɔ ko, mɔ ko, mɔ ko leee amɛnyɛ kɛ amɛtsɛ. Ejaakɛ amɛfee tamɔ, matsɛ lɛ, ani kɛ akpɛkpɛ mɛ, semi gods and semi humans. Nɔ, adesa su kɛ wɔŋ su, nakai ji bɔ ni nɛkɛ gbɔmɛi enyɔ nɛɛ, nakai ji bɔ ni amɛyɔɔ. Nɔ, obaana akɛ wɔ Voltaren sɛɛ, kɛ eshɛ he ko ɛ, amɛtsɛɔ lɛ Tɔgbi Charlie. Tɔgbi Charlie. Nɔ, nɛkɛ Tɔgbi Charlie nɛɛ, lɛ ji wɔlumɔ Konɔ Bɔkete Lawɛ. Lawɛ, lɛ ji Tɔgbi Charlie. Ni Nɔtsie ji Okɔmfo Anɔtse ni amɛtsɔɔ. Okɔmfo Anɔtse jeee Ashanti ni. Dabi, jeee Ashanti. Nakai nɔŋŋ ni jeee Voltaren. Jeee Voltaren nɛɛ, dabi. Ejaakɛ no mli ɛ, wɔ fɛɛ wɔyɛ Benin sɛɛ. Wɔjɛ ni nɛɛ, ekpla kɛjɛ ni nɛɛ Mizraim. Kɛjɛ Mizraim, loo nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ Egypt. Kɛbatsɔ Sudan, kɛtsɔ Kura Valley ɛ mli, kɛbaje kpo yɛ, taflatsɛ, Ile Ife River State Delta mli. Jɛmɛ wɔjɛ dani wɔbanina no mli ɛ, Benin maŋtsɛ Oba lɛ yɔɔ jɛmɛ fɛɛ nɔ. Wɔ lɛ, wɔbanina yɛ jɛmɛ. Wɔ esu kɛ bani ji wɔ kɛ yi wa de kɛ wa wɔ. No ha wɔnyɛmimɛi onukpai nɛɛ, amɛshi, ni amɛtsɔɔ gbɛ, wɔkɛshi jɛmɛ, wɔbaje, ni wɔbaje gbɛ nɛɛ. Yoo, bɛ. Kɛ ma, sɛ matsa nɔ naa kɛ biɛ ɛ, enya wa, ejaakɛ saji yɛ mli. Nuumo tsɔɔ akɛ Nɔtsie kɛ wɔnuumo ɛ fɛɛ nyɛmimɛi ji amɛ. Bɛ wɔbaasumɔ akɛ wɔbale akɛ bei pii ale akɛ Adu Awushi kɛ ekɛ nuumo, amɛ hu nyɛmimɛi ji amɛ. Ofainɛ jɛmɛ hu ɛ, mɛni fioo ni obaanyɛ obakɛɛ wɔ yɛ nɛkɛ be mɔ nɛɛ? Ona akɛ mitsɔɔ akɛ wɔ fɛɛ, no mli ɛ, wɔji kuu kome. Weku, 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 ni wɔyɛ he kome. Ni wɔkɛ obo gbɛi toi ɛ, kɛ obo gbɛi toi ɛ, obaana akɛ wɔ fɛɛ wɔjɛ nɔ kome mli, kukwɛi kome mli. Ni ji Gamɛi, ni wɔkɛshi. Shi gbɛi komɛi yɛ ni kɛ onu nɔ obaana akɛ nɛkɛ gbɛi nɛɛ lɛ Akwamu gbɛi ni, ejaakɛ Akwamumɛi babote wɔteŋ. Shi gbɛi komɛi yɛ ni kɛ onu obaana akɛ nɛkɛ jeee Akwamu gbɛi ni. Ni obi okɛɛ Adu Awushi. Adu Awushi lɛ jeee no ji egbɛi, egbɛi ji Laakote. Egbɛi ji Laakote. Shi akɛni wɔkɛ nyanyara tsuɔ nii hewɔ, edu nyanyara, ni nyanyara bawu shi babaoo. No hewɔ kɛ atsu gbekɛbii loo atsu oblahii ni ayata nyanyara eko kɛba ni akɛbatsu kusum lɛ, akɛɛ akɛ yaa nuumo lɛ ni edu ewu shi lɛ, edu nyanyara ewu shi lɛ etsu esɛɛ. Yoo, ebatsɔ. Oo, ni Laakote ni du ewu shi, wɔ Adu Awushi. Wɔ Laakote Adu Awushi. Yoo. Sane lɛ emu. Obi kɛ eshɛ be nɛɛ kɛ be nɛɛ mina akɛ nii ni ile. Ni aha nii ni ekɛ be fɛɛ mina. Ejaakɛ wɔ fɛɛ wɔle akɛ egbɛi ni. Shi ŋmɛnɛ wɔna akɛ jeee egbɛi ni. Shi nii ni edu ni etsɔ egbɛi, ebafite egbɛi ni etsɔ egbɛi. Nuumo, kɛ obaabote jɛmɛ mli lɛ, enyɛmi ni, jeee enyɛmi ni? Mɛni fata he kɛba mli? Aloo jɛmɛ ofainɛ ogbala mli fioo kɛha wɔ? Mɛni, nyɛmimɛi sɔŋŋ ni. Laakote jio, Lawɛ jio, Nɔtse jio, Panuku jio, nyɛmimɛi ni. Taa ni aji awo wɔ, wɔ fɛɛ wɔtee kpɛlɛ. No hewɔ ni abakpe ekoŋŋ lɛ, bɛ ao, wɔnyɛmi fioo lɛ bashɛ shi. No hewɔ ni ebashɛ shi lɛ, Bɔkete Lawɛ ebatsɛ enyɛmi Laakote. Laakote na wɔnyɛmi lɛ bashɛ shi, ani wɔta ni ko wɔha lɛ ni lɛ hu esɔ. No hewɔ mi maya Obelesu lɛ sɛɛ, koni bo hu okwɛ he ni obaatsi kɛya. No hewɔ Laakote lɛ hu etsi kɛtee nii nɛɛ, Latokwɛ lɛ sɛɛ. Latokwɛ, ŋmɛnɛ kɛ ota Latokwɛ, he ni akɛ nii nɛɛ King Tackie Tawia statue lɛ ma. Ni obaana akɛ nujɔɔ ko yɛ jɛmɛ kɛjɛ Ghana Library lɛ. Kɛtsɔ blema Barclays Bank lɛ hiɛ, no ji Latokwɛ. No hewɔ ni Latokwɛ eya hu kɛtsɔ Bank of Ghana jɛi, kɛtsɔ nii nɛɛ, Baden Powell Memorial Hall lɛ hiɛ kɛboteɔ ŋshɔ. No hewɔ lɛ hu etee Latokwɛ lɛ sɛɛ. No hewɔ wɔ Osu lɛ, ebabala akɛ bɛ wɔyɛ Latokwɛ bokagbɛ. Ni wɔyɛ nii nɛɛ Obelesu lɛ hu, nii nɛɛ anaigbɛ. No hewɔ Latokwɛ kɛ Obelesu lɛ, wɔyɛ teŋ. Oo, nyɛba, oo, Osubii lɛ yɛ nyɛmimɛi enyɔ. Atee. Yoo. Ah, listen. Ani matsi sane lɛ kɛha nyɛmimɛi fioo, ejaakɛ emli ŋɔɔ, ni akɛ nyɛmimɛi lɛ yɛ sane fioo. Ebaasumɔ akɛ eba. Nuumo, oyiwaladɔŋŋ, ŋmɛnɛ lɛ, ojɔɔ wɔtoi mli. Kɛ wɔbaa follow bɔ ni wɔkɛ history lɛ, Teshie mɛi nɛɛ kɛ wɔle akɛ no mli amɛbɛ jɛi. Shi La ji nɔ ni wɔle nɔ ko yɛ amɛhe. Wɔbaakpa bo fai ni okɛɛ wɔ nɔ ko fioo. Ni agbɛnɛ nyɛnyɛmi ni ji Laakote lɛ, lɛ hu no mli lɛ, kɛ obaanyɛ okɛɛ wɔ mɛi ni ekɛyɔɔ, he ni eyɔɔ, nakai bei amli lɛ, ebaaŋɔɔ wɔnaa. Laakote lɛ mli lɛ, nuumo ni ji wɔlumɔ Konɔ Bɔkete Lawɛ lɛ, ekɛ lɛ shara yɛ nɛkɛ ŋshɔ nɛɛ naa. No hewɔ amɛji husu anɔ bii ni amɛyɔɔ biɛ. Ni lɛ nɔŋŋ hu ekwɛɔ kɛjɛ ŋshɔ nɛɛ naa fɛɛ kɛyagbe Obutu fɛɛ, lɛ ekwɛɔ fɛɛ, lɛ eyɔɔ biɛ nɛɛ. No hewɔ lɛ, Ayiwaso bii lɛ diɛŋtsɛ amɛba nɛɛ naa. Ofainɛ, eshwɛ La? Lamɛi, amɛ hu amɛjɛ nii nɛɛ Togo gbɛ. Amɛji Lakplɛku bii lɛ. Amɛ hu amɛkusum kɛ amɛwɔ ji Lakplɛku lɛ. Wɔ amɛkpla. Wɔ be mli ni wɔba, wɔ amɛbato shi omo. Amɛbato shi omo. Shi moŋ amɛbɛ wɔ biɛ nɛɛ gbɛ. Ejaakɛ no mli lɛ Nungua kɛ nii nɛɛ Laakote Adu Awushi lɛ, amɛhiɛ biɛ nɛɛ, no amɛbɛ biɛ nɛɛ gbɛ. Wɔ amɛyɛ kooyigbɛ, ŋkwantanaagbɛ kɛ mɔ ni nɛ, Malejɔ gbɛ kɛba, wɔ amɛ hu jɛi gbɛ amɛyɔɔ. Nuumo, sane ko ni wɔbaasumɔ wɔbi, agbɛnɛ nyɛbashɛ Osu ŋshɔnaa. Nyɛkɛ mɔ yɛ ŋshɔnaa mɔ. Ejaakɛ bei pii lɛ, wɔji ekomɛi kɛɛ, blɔfomɛi ebama amɛmɔɔ, ajɛ Ayawaso ni aba sign wolo aha amɛ. Enɛ wɔbaasumɔ ni ogbala jɛmɛ otsɔɔ wɔ. Tamɔ shishijee bɔ ni wɔbi lɛ, wɔ ni wɔbato shi lɛ, wɔnyɛmimɛi onukpai enyɔ ni wɔbanina, amɛji shitsɛmɛi. Kɛ akɛɛ shitsɛ, wɔlumɔ Konɔ Bɔkete lɛ shitsɛ, Laakote shitsɛ. No hewɔ ni amɛ amɛyɔɔ, no hewɔ amɛ amɛha wɔ shi lɛ he, ni amɛbi shi, mɛni ji, mɛni ji. Wɔba ji, wɔ kɛji akɛɛ ni wɔba nu ni mɔ lɛ bɛ jɛi. No hewɔ shitsɛ ni ji Laakote lɛ, ekɛ sɛɛbii ha blɔfo shitoohe lɛ. Shi no mli lɛ, wɔkɛ wɔ-Nadu wɔ lɛ eyama woo lɛ naa, ni ji ŋshɔnaa. No hewɔ ni Nadu wɔ, no hewɔ kɛ ama ŋshɔnaa, ja Nadu lɛ he aŋuto, no hewɔ abɛŋkɛɛ lɛ tsɔ. Ja eshɛ kusum be. Ni akɛ Klɔte lɛ hu ha wɔ, wɔ Klɔte lɛ bɛŋkɛ jɛmɛ nɔ, no hewɔ bɛ wɔkɛma he ni baabɛŋkɛ Klɔte lɛ. No hewɔ be ni wɔmiifee nɛɛ kusum lɛ, wɔmiifee nɛɛ hu kusum. No hewɔ wɔkɛbama woo lɛ naa. No hewɔ blɔfomɛi anɔkwale lɛ, nuumo agbo nɛɛ hiɛ, aha amɛ shikpɔŋ. Aha amɛ woo lɛ mli, no ha amɛhe tɛ kɛjɛ Sierra Leone, kɛ tɛ ko jɛ Nigeria, ni akɛba, ni akɛ tɛ bawo nu lɛ mli, ni akɛtsi ŋshɔ kɛtee, ni akɛma mɔɔ. No ha wɔna nitsulɔi ekomɛi ni ŋmɛnɛ wɔtsɛɔ amɛ Alata, ni akɛ ekomɛi jɛ Nigeria, ni woyalɔi hu jɛ Ajagbɛ, ni akɛ lɛlɛ wuji kɛ nii ba ni akɛbatsu nakai nitsumɔ. Wɔ blema kɛ mɔ ni le Blɔfo Mɔɔ, ebaana akɛ Blɔfo Mɔɔ lɛ mli ebɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ, eyɛ nu lɛ mli. No hewɔ he ni ji shikpɔŋ nɔ mɔɔ ni ama ji Richter's Fort, ŋmɛnɛ wɔtsɛɔ lɛ Tolo Mɔɔ. Wɔ ayɛ blɔfomɛi amɛyɛ bu kɛjɛ Sesemi, kɛtsɔ shikpɔŋ kɛbaje kpo yɛ Tolo Mɔɔ mli. Ni eko nyɔ kɛjɛ Tolo Mɔɔ mli kɛje kpo yɛ Blɔfo Mɔɔ mli. Jɛmɛ amɛkɛ nyɔji lɛ tsɔ, ejaakɛ kɛji amɛkɛ nyɔji lɛ nyiɛ shikpɔŋ nɔ kɛba, Akwamubii kɛ Ashantimɛi ni yɔɔ gbɛ nɔ batutu amɛ ni amɛmɔ, amɛkɛ nyɔji lɛ ya. No hewɔ akɛ nyɔji lɛ tsɔ shikpɔŋ kɛba. Wɔ taflatsɛ, jeee ni mɔ ko jɛ Ayawaso, aloo wɔtsɛ La Kote ha mɔ ko hegbɛ ni eba sign wolo ko. Ebɛ mli, ebɛ mli. Kɛ wolo ko yɛ nakai mli, makɛɛ akɛ eji amale wolo. Yoo. Sane lɛ ŋɔɔ, bianɛ tsɔ ni nyɛbashɛ Osu ni nyɛyɛ ŋshɔnaa. Wɔ sane ni wɔbaabi agbɛnɛ, oha wɔle akɛ wulɔmɔ nyɛyɔɔ kɛjɛ awo ba kɛ gbele sɛɛ, ni mɔ ni afɔ ni kɛ nyɛ bashɛ biɛ ni ji wɔtsɛ Doku, ni efee gbogbalɔ, aloo kɛjɛ gbogbalɔ lɛ, mɔ ni eleee tsɛ. Eleee tsɛ. Abɛ, wɔ sane ni wɔbaabi akɛ, jeee ni ebɛ tsɛ, egbɛ tsɛ gbo. Wɔ, misane ni mabi bianɛ tsɔ nɛ ji akɛ, ni bashɛ biɛ, oha wɔle akɛ wulɔmɔ nyɛkɛba. Agbɛnɛ mɛni ba ni maŋtsɛyeli baje Osumɛi ateŋ? Ofainɛ ni ogbele jɛmɛ he otsɔɔ wɔ, mɛni ba ni maŋtsɛyeli baje Osu? Yɛ afi ko ni ji 1720 kɛmɔ 1724 mli lɛ, wɔ nuumo ni ji wulɔmɔ ni yɔɔ, ni ji Nɔɔse Kan, ebi ni ji Tɛtɛ Naaku, lɛ hu ebi ni ji Tɛnɔ. Mɛni hewɔ wɔwo lɛ Tɛnɔ? Ejaakɛ wɔkɛ Daŋme gbɛi wo lɛ. Ebala akɛ ebashɛ nɔ ni eye wulɔmɔ. Ni yibii komɛi ni taflatsɛ Guamɛi kɛ Akwamubii kɛwo wɔ yɛ wɔshihilɛ fɛɛ hewɔ, wɔkɛ amɛ bɛ tɔkpaŋ ko. ayelɔi baashara. Lɛ ji nɔ ni wɔwo lɛ maŋkralo. Nɔ kɛ Obote wɔto ji amɛ kɛjɛ Obutu Akra, aahu kɛgbe Adansura, Osu klɛŋklɛŋ to maŋkralo. Ni gbatsu naa ma ni akɛ jemawɔji wɔ ni Osu klɛŋklɛŋ ma gbatsu yɛ ŋshɔ nɛɛ naa fɛɛ. Ni wɔji kɛ jemawɔji yɛ fɛɛ aja amɛ yɛ ko. Shi Osu klɛŋklɛŋ ma gbatsu wɔ kɛ wɔ wɔ to. Kɛ makɔ kɛjɛ owiemɔ mli lɛ, be ni tsɔɔ akɛ nyɛnɔ bii aloo nyɛ Nadu jalɔ lɛ, be wulɔmɔ, maŋtsɛ kɛ maŋkralo, gbɔmɛi etɛ nɛɛ fɛɛ, be nyɛmɔ mli yɔɔ. Wɔnɔ mli yɔɔ. Wɔnɔ mli yɔɔ. O, oyiwaladɔŋŋ. Agbɛnɛ enɛ wɔshɛ, ni wɔbaabi sane kuku ji akɛ, wɔnu tai ni Ga-Dangme tee, tai srɔtoi srɔtoi, atsɛ ekomɛi Aŋlɔ ta kɛ, ofainɛ, tai enyiɛ nɛkɛ Osu etee, ni obaanyɛ okai. Osu lɛ, wɔtee Aŋlɔ ta, wɔtee Mafi ta, wɔtee Dɔfɔ ta, wɔtee Katamanso ta, wɔtee Adan ta, no ji nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ Adade ta. Oh, obɔ mɔdɛŋ oha wɔ. Wɔmiiba shishi agbɛnɛ. Wɔnuɔ naa akɛ Osu yɛ four divisions. Four divisions ni wɔle. Wɔnuɔ naa atsɛɔ Osu Kinkawe, Osu Ashante, Osu Alata, kɛ Osu Anɛhɔ. Ofainɛ ni ogbala amɛ mli otsɔɔ wɔ. Titri kɛ obaanyɛ ojie Osu Ashante po kɛjɛ nɔ kɛ nɔ lɛ otsɔɔ wɔ momo. Etɛ aloo enyɔ, mɛni ba gbɛ nyɛ yi. Kɛ bɔ ni fee ni amɛba. Ni yao naka. Owe fɛ nyɔ. Yeah. Ni Asamani ba wale. Ni ekɛ Blɔfo baka kita. Ni ato lɛ maŋtsɛ klɛŋklɛŋ lɛ, ato ni nɛ King Crown. Eni eto etu tsofa kɛ ni eyi na wo jɛmɛ King Crown. No ni afɔ ni bii ndra. Agbɛnɛ, toigbolɔi komɛi kɛ amɛgbo toi yɛ kusum mli ni akpla amɛtoi nɔ, kɛ ajo foi. Kɛkɛ ayato jɛmɛ. Oha, ebakala akɛ, wɔbana kutso lɛ, wɔtsɛɔ lɛ King Crown. No blema kutso ni wɔyɔɔ. Kura ji Osu Ashante Blohum nɛɛ mli. No mli lɛ wɔtsɛɔ lɛ UNC bi lɛ wɔ, wɔbato bi lɛ. Eni wɔnaa du, ni nɛ yɔɔ, ni wɔbaahe, wɔblema, ni nɛ wɔshia he ni wɔwɛ ja kɛ lɛ ehe jɔ. Ni wɔje wɔ ni kɛ okɛ muji ko yatee, ni baagbe ko baabɔ ko kɔkɔ. Shi nɔ du lɛ kɛ okɛ muji tee, no je sɛ no wɔte. No, wɔte ko kɛ ya ma, wɔte ya. No, akɛni wɔfɛɛ nyɛmimɛi ji wɔ ni wɔjɛ Benin mli lɛ wɔ. Nɛkɛ Benin oba nɛɛ, ekɛ nɛkɛ mli lɛ, agbɛnɛ wɔbana he ni wɔtsɛɔ lɛ Dahomey. Onufuma. Dahomey shishi nɛ. Onufuma. No Dahomey maŋtsɛ kɛ ete shi no kɛbatutua wɔnyɛmimɛi Anɛhɔ bii nɛɛ. No ni ebla akɛ o, kɛ wɔnyɛmimɛi he ni amɛtee, amɛnina wɔnyɛmimɛi onukpai. No wɔya koni wɔnina amɛ, koni wɔtao wamɔ, koni wɔkɛ nɛkɛ maŋtsɛ nɛɛ abawo ta koni afee ni wɔkɛ ajɔ. No Anɛhɔmɛi amɛ amɛbanina wɔ. No ni amɛba, taflatsɛ, wɔkɛ amɛ to, wɔte ya. Shi taflatsɛ, wɔnyɛmimɛi Alatamɛi, nitsulɔi ni Blɔfomɛi kɛ amɛ ba. Wɔ amɛbafata wɔhe lɛ, ni nɛ Blɔfomɔ naa. Shi ni Blɔfo tee lɛ, taflatsɛ, wɔnyɛmimɛi nɔ ni jeee Ga wielɔi, shi maŋsɛɛbii ni, Nigeria bii kɛ Aja bii. Ekomɛi po, nitsulɔi ekomɛi po jɛ Techiman gbɛ. Ni amɛkpeleke shi kɛba kɛ hu, amɛ hu amɛnitsumɔ. Wa ma amɛfee futufutu bii ni abafutu wɔ. Wɔ ebla akɛ amɛ hu aba kɔlɔ wɔteŋ. Wɔ kɛ amɛ yɔɔ biɛ nɛɛ. Wɔha wɔna efee tamɔ akutsei lɛ, afee akutsei lɛ. Ejɛ. Nɔmɔ. Enɛ lɛ. O, jɛla wɔto eŋmɛ. Enɛ lɛ wɔmiiba shishi lolo lolo. Osu Nadi bii duɔ ŋmaa. O, ofee lɛ fioo po tsɔɔ wɔ yɛ nyɛgbɛ nɔ. Ekolɛ obaasɔ tsɔɔ wɔ nɔ ni ba ni nyɛduɔ ŋmaa. Shi wɔle akɛ Osu nɛɛ aduɔ ŋmaa enyɔ yɛ Osu maŋ nɛɛ mli. Ni kɛ nyɛbɛ maŋtsɛ po diɛŋtsɛ obaanyɛ ojaje mli. Akɛ Gua, akɛ Gua wiemɔ hu duɔ ŋmaa. Ofainɛ ni ogbala jɛmɛ otsɔɔ wɔ. Bɔ ni ba ni Nadi mɔ miidu ŋmaa, Gua hu miidu ŋmaa. Yɛ anɔkwale mli lɛ, nyɛsanebimɔ nɛɛ, ebi ni sa ni anɔkwale pɛ ajɛ. Bɔ ni afee ni bii kɛ yinɔbii ni baaba wɔsɛɛ, ni amɛna akɛ eko egba, no gbɔtsu yɛ lɛ egba, wɔ nibii krokomɛi eba kote. Ni wɔba wɔkɛ Gua ba, wɔkɛ Gua hu ekpe yɛ eko. Shi be ni wɔbato shi lɛ ni mɛi ni jɛ Aboshiwe kɛ he ni wɔtsɛɔ jɛmɛ Ga Mashi, Asɛrɛ gbɛbii ni ba, ni amɛbatsu Blɔfo nii lɛ, taflatsɛ, sɔɔlɔi yɛ mli. Kapintafoi kɛ Masonfoi kɛ nii ni amɛba ni amɛbawa Blɔfo nitsumɔ. Amɛbahi shi yɛ wɔ kpo nɔ. Be ni ŋmɛnɛ wɔtsɛɔ jɛmɛ Ajɛmaŋkuu. Nɔ ni ba ni eba lɛ akɛ awo nakai gbɛi, wɔtsɛ ni ji Noi Osikan, 1820 to 1826. Kɛɛmɔ 1856, wɔ ni eye wulɔmɔ. Eba lɛ akɛ Blɔfomɛi ni yɔɔ mɔɔ mli lɛ, amɛfee akɛ amɛkɛ maŋtsɛmɛi eya trash. Asaŋ, wɔ wulɔmɔ shia, wɔwooo Tɛtɛ Owusu yɛ jɛi. Wɔwooo Yeboah yɛ jɛi. Wɔwooo Odofle yɛ jɛi. Ejaakɛ nɛkɛ gbɛi nɛɛ, Akwamu gbɛi ni ama awo wɔnyɛmimɛi. Wɔwooo nakai gbɛi, he ni ayeɔ wulɔmɔ yɛ tuuntu, wɔwooo nakai gbɛi yɛ jɛmɛ. Ejaakɛ ebɛ wɔsaatɛi. No kɛji atsɛɔ bo Tɛtɛ Owusu, ni taflatsɛ, ofɔ nɔ he. Blɔfo baakɛɛ bo akɛ shi, you are incurably unqualified.